Ai tongeni chofoupa meinisin. Ini so tabu. Wisi ora ni. Wow, Chanwi. Mosoro so, mosoro so chofoupa. Maybe, maple crepe box one. Maple, maple. Maple. Sire wana na waso na aramas. Era, era, ba, ei, ruo. Oke, aramas. Ennet. Aramas. Ngang me pwan ma eketira foupa ina pun ngang me kaorene pwan pwisin kuna chuk. Maple. Eketira foupa. Maple, maple crepe pwipwi box one. Kre pwan pwe sese ma ina minata minata iwe. Fuck you, sisi. Ina pun. Use tori au pun pwan fos re chofoupa pu. Ua me kapwa mait, ni chukuchukat, Kiniston chofoupa re, are ni se. Ore, a kapwa ne meroko. Ina poron ua chofoupa ir me ore pwa ma, isi pwe. Yep, maple. Karakara ni chofoupa. Siretok. Sap mwaken. Ewer. Chanwi, ma parira supu pakirituk. Iwe ekka pongeni tikirong. Ngeni tikirong. Ewer, ewer, sap mwaken. Moche seni siretok chofoupa. Ewer, maple krem na chok comment. Wausu asaruk. Eri chok nga pora etam pio meni ke chok comment. Maple krem. Ennet. Wes me choroke, ina o box four. Chofoupa. Ir me were ne pwan ani tongeni eme foupa ina pun pwan ngang. Miut, iwe kaka fos. Ennet. Ewer, apas maple. Metega ura. Ma chona tani, tewe cho sikun ne foupa me fos. Kese patonge. Kese patonge chona pachak. Were ne fengang, were ne tokotonge ngawe chona pachak. Maple. Ennet. Amai. Ese urumot metega ura. Maple, maple. Were. Tuka ne nau, ne nau. Esap woro, chok woro, fei woro, chok sai karare. Wa kura kura ro. Toge ye, kutson amachar. Me pai pwan kofit inge, ese kofit. Wa kura nge. Okupachora wachak toge. Karakatsocho me raitoro. Wa kura nge.